ओ मारी भाई, यो कई व्यो काओ, देखो तो पात्रो लाग गयो या नारंगिया को। ओ मारा बा, हर गोड़ के पींदे 5-5, 10-10 किलो नारंगिया खरी गई। कई हवा चाली री या। अरे, हवा ही घणी चाली री। पेला तो दाणा ही पैदा नी वी रा, बके ने रायड़ा बके नी वी रा ने, ऊपर ती यो थोड़ो वगीसो आयो तो वगीसा भाव कोन ने, भाव कोनी तो कोनी, पर नारंगी ही टकी नी री, हवा ती उतरी उतरी ने जाई री है जमीन पे। ओ मु यूं की री के आपी वीणा वीणी करी ने कट्टा भरला। अरे, अटी मंडी यादा तो लीलाम बोली में ए पया आई जागा, यहाँ पड़ी पड़ी तो हुक आई जागा ही। ए, बदरियो लई गयो तो देवर, दो बोरिया नारंगिया लई गयो तो। वो की रो के, कई री रा वहाँ 2 रुपया किला में विकी माई नारंगिया। वो कई वहाँ 30-30 किला की दो बोरिया लई गयो तो मु। तो कई पया आया वणके? 60-60 रुपया की दो बोरिया गई वणके। अरे, तो आको तो ना भी दो ही वीणा नी, आपणे वीणा पे ही नी री तो वापस। तो काओ भला मनक, ई नारंगिया ताजी ताजी नारंगिया, ई तो आजकाल की पड़ी देखी काओ। ई तो आपणे आखे हमे यहाँ पे हड़वा दन हुकवा दां कई? ई तो वेसनी पड़ेगा, ये कई करा अबे। ओ मारा बा, मारे तो आखे हमे, मु तो यहाँ वगीसा में हुआ न गया है, मारो तो जीव धमक धमक करे, मारो तो मन ही नी करे, मारो तो काओ। हैं? आको साल वई गयो, वगीसा में एक गोड़ नी वायो आपा ने, ना सोयाबीन को वायो, ना हल के मेथी वाई, कई नी वाई काओ ने। कोरो वगीसा के भरोसे बेटा ने ई पड़ी है हेटा। हैं, कई वेगा यो? अरे, आपणे एकला की नी पड़ी है कटे। अरे, पूरा गांव में ने, पूरा जिला में नारंगी हेटा खरी गई आधा ऊपर। अबे तो भाव ने राव वो के मत वो, पे हेटा खरी गई है। अरे, हर गांव ती मंडिया में नारंगी आई री, नारंगिया तो गुंदई री पगा में। ने हाल थोड़ी ठंड पड़ी ने गर्मी पड़ी तो नारंगिया कोई लई जाई नी रियो ज्यादा। अबार के बीमारियां भी चाल री है, सर्दी खांसी। हो थोड़ो तपतो नी, तो ये नारंगिया भले आप ही वेसिया था, आगे बुआ ने मंडी जाई ने। अरे प्रभु, यो कई व्यो? अरे नारंगिया टेम पे वेसी देनी थी नी, फागण महीनो आवा वारो है। अरे फागण फड़के गयो तो सब गोड़ की नारंगिया जमीन पे आ गई। अरे बारी, हाथ में आल दो, जो बगीचा पया रे दई दो रे। टेम पे टूटी जा, जो पया जेब में ही जा। हाँ, मु होसी रो तो बा नी आया, घणी देर वई, दर्शक भी होसी रिया था कि डोकरो नी आयो नी खेत में, कई बात है। हाँ, थी कई लो, थाओ ज्ञान थी दई दो। मैं तो बुद्धिशाली नी री, मैं क्या गऊं खाई रिया देखा, मैं तो सारो खाई रिया है। हाँ, सही की रा थी, सब पया है, उनमें दे दा मी। अरे, घणी बुद्धि थाका में तो, तो हेटा पड़ी गया ना, मैं सो मंडी में, वहाँ 200 रुपया मण नी आई रहा है। यहाँ मुंडा मांगिया 600 ने 700 रुपया मण दी रा था, उनमें देवा ही नी री है ने, हेटा पड़ी ती नारंगिया 60 रुपया ने 70 रुपया कैरेट में विकी री है वहाँ मंडी में। हाँ, लो अबे, लई लो पया 1000 का। अरे बा, हवा की के थाए मालूम थी के पेला की, के मु मालूम थी? अबे तो हवा की वजह ती पड़गी ने, भाव नी मल रिया ने, पया नी रे, तो उनको मु करूं। माने तो वगीसो वो बले रोकियो के भाई सालो, 8-15 दिन वो लेट वेसा तो 200 रुपया मण बढ़ी था। काओ काकोसा, थाए कोई जान पहचान को वे तो देवाड़ दो कोनी हो, वगीसो 900 रुपया में देवाड़ दो माके। अरे 900 रुपया मारे अटी ती हाँ है जाओ। अरे माके लिपण का पैसे नी देनी तो मारे अटी ती हाँ है, तो लाओ कणे भी। 900 रुपया मण में मु आज ही दी री भले, ने भले 3 दिन बाद तोड़ दो। ए लाड़ी, 900 को भाव तो अबार नी लगाई रा आपणे आड़ी। हाँ, पर परगाम का पामणा मल्या था मोसर में मने, वणा भी की रा था मु, के माके आड़ी 950 तक भाव जई रो है बगीचा को। कोनी, आपणे यहाँ की नारंगिया नी जागा 900 में, आपणे यहाँ की खाटी घणी है। हाँ, परगाम का पामणा में ज्यादा, वहाँ शक्कर लाखी मिली नारंगिया में। हैं, नारंगिया नारंगिया वेगे। अरे नारंगिया नारंगिया वे तो व्यापारी लावो नी, मु नटी रो कई? के मने वहाँ रोड पे खड़ा खुद में जे मु आवन दी रो कोनी या। थाकी नारंगिया है ती 25 जणा बताओ दन में के। परगाम का पामणा तो वेसी रा 900 में, थाका ती विकी नी तो मु करूँ। या मारे ऊपर या मक्यारी को वी रो तो। हैं। अरे तो थाए कुण बोले रो के खेते आओ नी पंचायती करो माके यहाँ। थाई वाटे जाओ ने वाटे आओगे। कने वतराया थाए के माके मेरे आओ काके देखी चलो माकी नारंगिया। के कोई पीरा सांवल लीन दौड़ी ती हूँ थाई पासे। अरे थाई नारंगिया पाके तो हूँ ने कासी रे तो हूँ मारे क्या। कणे ज्ञान दो तो उल्टो लागे उनके। अरे मन पड़े हुए ना, ना, यो सालियो हूँ तो।